Yambi awirinami, mi na bakere ngbarago nga oni di gaoni regbo ki kadega turoni ka gia gu sakapai nga ga areme. Ani nafura areme tipa pa zoga ngbii, tona ti a kuti za, tona ti bambataha kuti yangadaha. Rogo Ziazia Kekeapai yo, rogo gu kitabu nga ga Daniere gu uehe. Ti gu ue garã zogarago nangia ga Nebukadenesara, Nebukadenesara arari amusumo, toro ko ki du ni fudifudihe. Ho bakindo arani ko rari musumo, rame ki sonzora bangiriko. Sidu bakindo ki gumba pai i yambu abinza, i ye na aini biri tatamana, na aira soroka, na akasado a. I yugu sangba ga bakindo amusumo fu ko. Sidu i ki rimi ki rundu ku bara bangiri bakindo, bakindo ki ya fu yo: Mi rari musumo, toro re ki du ni fudifudihe tipa ino pa gu musumo re. Sidu akasado ki ya fu bakindo: Ako bakindo, mo nye ni unga ro kindi, mo gumba pa ga amusumo fu gamo amoyambu, ani ki kusi sangbaha. Bakindo ki karagaha fu akasado: Paha go ti re, ka oni akusanga pa gu musumo re na sangbaha fere ya, i ayepa apa roni ngbundongbundo, ki gberesi gaoni akporo. Gu pa Mbori amangihe re nga iriwo pa: Ka sa ga Nebukadenesara musumo ti go ti ko, ko kini ru ho ka sana abinza na aini biri na aira tatamana na aira soroka, nga i ka tingidanga ru na gu musumo ki gumba sangbanaha furu. Ono gu pa nga gu bakindo asana yo tipa paha re, kpakarakpakara pa he du na du, bambiko he ho nga boro nararaga ni musumo bangiri ni ki go ti ni, kura boro kini ki ka tingida ni na ni, ni ka gumba sangbaha fu ni te. Ri gi kpotosende re te, ka ti mo inongo ti. Ono Mbori ki sa gi pai re ti mangi tipa ani wiriki bangua pa areme rogo yo. Mo du na ani kindi kini degi turo. Bakindo ki ya: Ono ka oni kusi pa gu musumo re na sangbaha, oni adia gamunihe bere na mosoro na bakere iriso. Sidu oni kusi pa gu musumo re fere na sangbaha. Ki karagaha ni uehe: Bakindo gumba pa gu musumo re fu gako amoyambu, ani ki kusi sangbaha. Bakindo ki karagaha: Mi ini he ni rengo ya, oni kpinyemu ka gizasi rago. Bambiko oni ini he ya, gu pai du ngbare nga rengo. Ka oni akusanga pa gu sangba musumo re fere ya, mbu sa ho sa tipa roni. Oni berẽ pai dagba roni ka gumba zire ku bangire na wasiwasi pai da ho i ka sa rago ni. Sidu oni gumba pa musumo fere tie, mi ki ini he ya oni rengbe na arengbe sangbaha fere. Akasado ki karagaha fu bakindo: Anga boro sa zegino rengbe na ino gu pai bakindo asanahe tipaha te. Bambiko anga bakindo watadu gbia watadu bazogo nasana ngbatunga gu sanahe re fu binza watadu baini biri tatamana watadu akasado a te. Iriwo pai nga gu pai sana bakindo he tipaha. Anga boro ho rengbe ka yugo gu he fu bakindo te, kina ambori nga aguyo arakanga dagba aboro ya. Bakindo ki zingi mbiko gi pai re kini raira gbe. Kini ya i imi aira tatamana Babera no dunduko. Sidu ndiko ki ndu ya i imi aira tatamana, i kini gbata aDaniere na abadiangba ko ka imo yo a. Daniere ki karaga pai ni rugati na pai na zereda fu Arioka, nangia barutiri ga bakindo ababanda rago, nangia guko nakuru ka imo aira tatamana Babera. Ko ki ya fu Arioka, ga bakindo barutiri pai: Tipagine du ga bakindo ndiko ti ni were ni ipiipihe? Sidu Arioka ki yugu paha fu Daniere. Daniere ki rimi ku dimo yo ki sana bakindo ko ringbisi rago, watadu regbo fuko, ko kusi sangba musumo fu bakindo. Gi pai re ima kpakara awirinami, here du i aino ada nairiso unga Mbori ni, na ada nairiso agu ahe adunga unga rogoyo ya. Wa kina rani areme, ani wa kina akasado, ani ata na rimo Mbori ngbarani, nga ani nga ga Mbori ra. Ono ani abasa sangba Mbori kini tari sangbako ni ndurani. Ani kini bere ya ani abata bata. Ko na banda rani abanda. Ani bingo Daniere ko ki ga ku kpuko yo, ki yugu gu pai re fu Ananaya, na fu Misaere, na fu Azaraya, na ngia abadiangbako. Ko ki gumba pai fuyo ya, i sana Mbori tipa inopai, tipa gi okooko pai re. Gu Mbori nga ga ngbangbaturũ ko, ka Daniere akpingo na abadiangbako na aira tatamana nga ga Babera yo ya. Lakini ka bihe nga okooko pai ki du ni kusikusihe fu Daniere yuru rogo yuguyugu pai, rogo yugo ti. Sidu Daniere ki sambuo Mbori tini nga ga ngbangbaturũ ko. Daniere ki ya, i ni sambuo rimo Yekova wa rago agiro. Du tatamana ni gako na ngara. Ko na saka arago na regbo ahe. Ko na roga agu abakindo kini mai kura abakindo. Ko na fu tatamana fu aira tatamana, na inohe fu agu yo du na rugati na pai. Ko na kusa gasigasi apai du ni okooko ho. Ko na ino guhe du ku bitimo yo, imarago du yo du ko ni. Ako Mbori nga ga abubako. Mi na fu tambuahe foro kini taasi rimo ro, bambiko mo na fu tatamana fere na ngara. Ki yugu gu pai fere awere nga gu ani asana ro tipaha. Bambiko mo kusi pa ga bakindo pai furani. Sidu Daniere ki rimi ko yo du Arioka ni na ngia guko bakindo asia pa imo aira tatamana Babera fuko. Ko ki ndu ki ya fuko wẽ, ka mo imingo aira tatamana Babera no ya, mo rimisi nga re ku bara bangiri bakindo, mi kusi sangba musumo fu bakindo. Arioka ki rimisi Daniere ni ipo ku bara bangiri bakindo ki ya fuko wẽ, mi bi kumba dagba gu zizi aboro yo nga ga Yuda yo na rengbe ka kusa sangba musumo fu bakindo. Awere, Arioka mangi tiko nga u du bi Daniere ni ki ka kusa sangba musumo fu bakindo. Gure tipa ka sigiri sigi gako sunge, i bi gupai nga, watadu i ini he nga, na mo gu sunge amanga wenengai. Bakindo ki ya fu Daniere, du rimoko nga Beretesasera a, mo rengbe ka kusa pa musumo fere nga gu bi mi na sangbaha a? Ani ka bihe nga Daniere nga gu boro du na umbasi pati tini, adunga na ruko ya. Mbori vura yugo gu musumo re fuko, ka ko manga nga tiko nga u du na re na ini apai ya te. Bambiko Daniere ki karagaha fu bakindo. Anga ira tatamana ho na aini biri tatamana, abinza, watadu aira soroka rengbe ka kusa gu okooko pai fu bakindo nga gu sana bakindo tipaha te. Ono gu Mbori du ngbangbaturũ yo, ko na kusa okooko pai. Ko kusi gu pai fu bakindo Nebukadnesara nika du rogo yangara arame. Nga ga musumo na gu yuguyugu pai nga ga berã, nga gu mo bi ho mo pi auru ga barame si nga gere. Tipa ro ako bakindo, agu aberã naye foro ho mo pi auru ga barame nga gu pai nika manga gizo. Guko na kusa okooko apai kina ko na yugu gu foro nika manga. Ono tipa re, i ayugonga pa gi okooko pai fere re tipa rimo wẽ mi du na tatamana susi kura aboro te. Ono tipa kusa sangbaha fu bakindo ya mo ini agu aberã du kpotoro yo. Ho, atika wo du, gi musumo re ti tipa yangara arame wo du te. Daniere ki ni ndu ku mbatayo ka pe sangba gu musumo re. Ako bakindo, mo angere ki bi bakere kpiahe. Gi kpiahe re, si adu ni bakerehe gbe. Si ki ru bara bangiro. Timaha ki susi ima ima gbe. Ngbanyaha ki du ni ihiriwoho. Ri gi kpiahe re adu ni ndikidi dahabu. Ngbaduhe na behe ki du ni feda. Beberehe na ambosoho ki du ni sirigi. Merenduhe ki du ni marã. Kpetenduhe ki du ni marã na ni pere a. Wa mo angera, mbia asari ni saha nga gu be boro asenga ha asenga ya. Si ki nari gu kpiahe re ti nduhe nga marã na pere, ki kuadihe rukutu. Sidu gu marã re na pere na sirigi na feda na dahabu akuadi wa sa rukutu dunduko. Ki sa tihe wa gu umuhe du ba taka ahe yo garã. Yuge ki yaya na ni kusayo, ka i abinga fuoho berewe ya. Ono gu mbia nga gu nanari gu kpiahe re, si ki sa tihe ni bagangara ki hisi kpotosende dunduko. Gere nga gu musumo re, ani ka gumba sangbaha awere fu bakindo. Wa, musumo re aima iriwo. Ka bi riko kpiahe wa gure, ga rame ki kpa kindi. Wa ti amangi bakindo ka ko arengbanga ka ra berewe fuoho ya. Sangba gi musumo tie re tona here. Ako bakindo, mo nga bakindo kurii abakindo, nga guko Mbori ngbangbaturũ afu ngbii foro na ome na tandu na iriso. Ko afu awiri aboro ku bero, yo i naraka ni, na anyanvu na azire ari, ki mai ro ni bazogo kurii yo dunduko. Mo nga gu riihe nadu ni dahabu. Ani ka bihe tie re nga gu riihe nadu ni dahabu re nayugo pa bakindo Nebukadenesara na gako ngbii nga Babera ko anazogaha. Ti nafura tipa pa ngbii na abazogo nga abakindo gu kpiahe re. Bambataha nga bakindo Nebukadenesara na gako ngbii nga Babera. Fuo ro kura ngbii akura nika umba tiro. Nayugo gu pa nga gu ngbii nga ga Nebukadenesara, ti nika du ni bakerehe, gu nika ye fuoho, ti nika du ni umba paha. Biata ngbii ki du wa sirigi, nga gu nika zoga kpotosende dunduko. Biata ngbii. Biama ngbii adu nyanyaki wa marã. Bambiko marã nakuadi ahe rukutu ki zogo ahe dunduko. Wa marã nasadiga ahe, kina wo si ka kuadi ahe ki sadiga agi angbii re dunduko. Biama ngbii. Wa mo abi anduhe na awirinduhe, betehe adu wa ga bame perepere, gu betehe ki du wa marã, si adu nga kparakakparaka ngbii. Ono bete gu nyaka nga ga marã adu tini a, a wa mo abi marã ni kodikodihe na gbedegbede pere. Wa awirinduhe adu ni bete marã na bete pere, kina wo ngbii ka du na bete ome ni mburumburuhe a, a wa mo abi marã ni kodikodihe na gbedegbede pere. Wo i ka koda tiyo na akurayo rogo pa rogatise. Ono i adunga ni kpamiakpamia yo te, a wa marã akpamianga tihe na pere ya. Rago agu abakindo re, agini abakindo, agu abakindo nga aguyo du ti kpetendue no re. Kpetendue du ni kodikodihe nga pere na marã. Ti ni kodikodihe nga pere na marã. Nayugo pa nga abakindo nika du ni dungu yo. I adunga berewe nga bakindo sa nazoga ngbii dunduko te. Abakindo nika du ni dungu yo, aguyo ni nyanyaki yo wa marã, aguyo ki du ni gbedegbede yo wa pere. Ani ima bihe areme, gaani ringara nga South Sudan ti kparaka ku ti bangirani, ani ki bihe. Dagba agu aringara nga gu nakparaka, wa Ziazia Kekeapai apehe. Nga agu aringara nika du ni kparakakparaka ha. Atambu Mbori nga si namanga ku ti bangirani, ani kini bihe. Ya rago agu abakindo re, Mbori ngbangbaturũ ama gu ngbii nga gu ka i agbarasanga ha wa sa ya. Rago agu abakindo re, Mbori ngbangbaturũ nika ma gako ngbii nga gu i ka agbarasanga ha wa sa ya. Ka i afunga pa zogaha a fu kura aboro ya. Ni gu pa nga zoga ngbii kina awere. Mbori nika ma gako ngbii ni, gako zogarago ni. Boro ho nika du berewe rikiti te. Nika yamba ni nga raisi, president, watadu king te. Ka si nga regbo berã ani du nga king, ani du kina awere nga king. Ka zoga aboro awere. Mbiko Mbori nika du nga bazogo ti yangadaha. Na gidaha berewe. Rago agu abakindo re, Mbori ngbangbaturũ ama gu ngbii nga gu ka i agbarasanga ha wa sa ya. Ka i afunga pa zogaha fu kura aboro a ya. Ti akuadi agi angbii re rukutu ki digisihe dunduko. Ti ki nye anye kindi. A wa mo abi gu mbia nasari ti bagangara nga gu boro asenga ha ni beni ya. Ti ki kuadi marã rukutu na sirigi na pere na feda na dahabu. Mbori du ni bahe nayugu pa gu pai fu bakindo nika ye gizo. Gi pa ti nafura tipa pa gizo, gizo nga gine? Later. Baadain. Ni gu pa nga ti nafura tipa pa yangada arame. Gu prophecy re. Gu nubu'a re. Gu musumo re nga rengo, sangbaha nga kina rengo a. Musumo nga rengo, sangbaha nga kina rengo. Mbori apepa ni ko apenga zire te. Mbori ima yugo furani, awirinami, gu zogarago nga ga gi kpotosende re. Ti atona ti Nebukadenesara. Nga bakindo sa nazoga ringara dunduko, nazoga zegino na baha. Ko nadu nga gu ri gu kpiahe nga gu ko bi rogo gu musumo. Ono Mbori aima pe fuko nga ko azoga nga ngbii ki nye anye ku ti zogarago te. Kura ngbii aye yo fuo ko. Ti aumba ti siko. Ni gu pa nga Mbori afu tandu na ome na iriso fu Nebukadenesara rogo gako kindo. Ono agu kura kindo nga gu naye fuo ho, ti adu na rurungburaha. Ka da ku ti gu yangadaha nga gu du ti kpetendue no re nga kindo berewe fuo ho te. Sidu, regbo agi abakindo re Mbori nika ma gako ngbii, watadu Mbori nika tumba gako zogarago. Rogo versi 28. Si naya wẽ, ono gu Mbori du ngbangbaturũ yo ko nakusa okooko pai, ko kusi gu pai fu bakindo Nebukadenesara nika du rogo yangara arame. Ni gu pa nga si nafura tipa yangara arame. Na Daniere ki ya rogo chapter 12, 8 ku ti 9 nga mi agi paha ono mi aruganga tire na ni te. Sidu mi ki ya, ako gi gbia, ginipai nika du ti digido agi apai re? Ko ki ya, mo ndu ngba ga gene Daniere, bambiko i kisi agi apai re dũ ki dikoho, ki da ho, watadu ki da ho digidoho ka da ni. I aima kisoho be agu aboro nga agu yo nadu ti regbo Daniere nga ka i ini nga agi pai re ya. Ono ya mbu e, tipa pa agu aboro nga agu yo naraka ti yangara arame. Ani du i nazakihe furani, ani gi rogoyo. Ziazia Kekeapai ima digo. Maku fu gu boro nga gu ni nageda agi apai re, mbiko nika ruga tini na ni dunduko. Na maku fu gu ni anagiaha, na maku nika du gbe fu gu boro nga gu ni nagiaha kini mangi he ku rogo mangimangi pai yo. Rogo Yesaya 26:4. Oni kido kuti Yekova nyenye kindi, mbiko Yekova Mbori du ni nyenye mbia. Ni mbia nga Mbori, rimoko here nga mbia. Rimo Mbori nga mbia. Ko nga gu nyanyakihe, ka ani kido kuti ni, ka ani adua gaani akporo kuriihe, ka ani amanga gaani ida kuriihe. Ko nga gu mbia nyakanyaka, ka abanga rani ku sande ya, ka asanga gaani kporo titi ya. Rimo Mbori ya fu kurii Yesu Kristo, Mbori afu gako tandu na ome na zogarago dũ fuko. Ani agiaha rogo Ziazia Kekeapai nga maku fu gu ni naye ti rimo Gbia. Gini gbia? Mbori Bodu. Da naye ti rimoko? Yesu Kristo naye ti rimo Gbia. Mubarak al-ati fi ismi Rab. Blessed is the one who comes in the name of the Lord. Rogo 1 Petero 2:4 kuti 8, ani ka bingo versi 7, si naya we, sidu, agu roni idi pako, iriso du furoni. Agu roni idi pa da? Idi pa Yesu. Ono fu agu yo nabasa pako, gu mbia abadua bambu agindigoho, kinaha du ni mbia tukpuhe kurii bambu. Afarusi agindigo Yesu Kristo. Dungu rani kini gindigo Yesu Kristo. Ni yangadaha kina Yesu Kristo nika du nga gu mbia nga ga tukpu bambu nga gaani. Ka ani idi pako, ye iriso du furani. Ka mo basa pa Yesu, mo ima basa pa raka. Mbiko ko du nika ye berewe. Ko du nga gu mbia nga gu naza ni tihe, boro abangaha ni beni ya, boro asengaha ni beni ya, boro azadanga ha ya, nika nara gu kpiahe bakindo Nebukadenesara bihe, gu zogarago nga ga gi kpotosende re. Yesu nika ye ti yangadaha, ki narihe zogarago nga ga wiri aboro ki nyasi. Ani ki kuru ku rogo kura zogarago nga ga Mbori, Mbori nitiko nika zogarago. Ani ki du kuti gako zogarago. Ani kini ye ti ka guruso sangba gu musumo nga ga bakindo. Gu kpiahe ko abihe rogo musumo, riihe adu nga dahabu, gu riihe re nabipa gu zogarago nangia ga Babera, ga Nebukadenesara zogarago, gako kindo. Nga bakindo sa kini zogo ngbii na baha. Mbori aima fu maku fuko, mbiko ko adu nga gu bambata bakindo nga guko nazogo ngbii na baha. Gako zogarago atona ti agarã 600 kuti agarã 500 mbata fu i batika Yesu. Gu ue zogarago naye fuoho ani abihe ti mbiribe na ngbaduse nga feda. Nga gu zogarago nga ga Amada yo na Aparaso. Gu zogarago re naye fuo gu zogarago nga ga Babera, gu kindo nga ga Babera, ki tona ti garã 500 kuti garã 300 mbata fu i batikayo Yesu, ti be bazogo nga Darayawesa, Darius. Ani kini bi gu biata zogarago du bebere kpiahe nga vuse na amboso nga sirigi. Ti adu nga gu zogarago nga ga Agiriki. Natona ti agarã 300 kuti 100 mbata fu i batikayo Yesu, ti be bazogo nga Alexander gu Bakareko, Alexander the Great. Ani kini ka bihe tie nga gu biama zogarago du ti amerẽndue ue nga marã, ti nabipa gu zogarago nga ga Rome, gu kindo nga ga Rome, nga gu nyanyaki kindo, nanyaki ki susi gu kura akindo na baha. Ti atona zogarago ti garã 100 mbata fu i batika Yesu, kuti agarã 400 fuo batika Yesu. Ani ima bihe nga agarã mbata fu i batika Yesu, agarã ana ye ku sende kuti yangadaha ka da ti gu regbo i ka batika Gbia. Ti gu zogarago nangia ga Rome, ani abihe wa du amerẽndue ue re nga abazogo adu ue nga Kaisara Aguseto, na wiriko nga Tiberia Kaisara, ki di sunge a fuo ko. Fuo ho tie, ani kini ka bihe nga fuo gu zogarago nga ga Rome re, ti atinga te. Ti tona ka kparaka, ani abihe ti kpetendue yo re. Kpetendue nga marã na pere. Were nga Rome ki tona ka kparaka rogo gaha zogarago yo. Ani abihe nga awiri andue 10 na yugo pa nga aringara atona ka kparaka ni dunguhe. Kini ka da tie nga azegino na baha ki tona ka du nga mburumburu. Ka si adu nga berewe nga bazogo sa na zogo ngbii na baha ya, ani abihe nga dungu abazogo kini ka du ho. Dungu akindo kini ka du ho. Da kuti rani awere. Gere du awirinami nga gupai ani asada pa nga ani mai berãrani na ni wenengai. Ani ti gu yangada kpetendue du no re nga ga gu kpiahe re. Ani anga ti rii ya, watadu beberehe a ya. Ani ti kpetendue yo du kparaka kparaka aringara ni, kparaka kparaka angbii ni. Yo yo we ti regbo agu abakindo re, ti regbo gu zogarago re. Ho du Gbia ni ka maa gako kindo ni ni tiko. Yo gu mbia na kati ario ki ye ki ti. Ti atinga kuti rii gu kpiahe te re. Ti atinga kuti bebere, ti anaranga ha beberehe a te, ti anari kpetenduehe. Ti regbo gu zogarago nga ga yangada arame, ho du Gbia ni ka maa gako kindo ni. Wa mbia aye ario ki ye ki nari gu kpiahe re ti kpetenduehe. Ya ti agbandaka gu kpiahe re na baha tona ti kpetendue na marã na sirigi na feda na dahabu na baha ti ki sa ti ru nga mburumburu. Ya wege ki ye ki dihe, ti ki ya. Gu mbia na narihe, ti ki sungu ku baha, ki kii, ki sa tie ni bagangara, ki hiisi kpotosende na baha. Ono bere nga ti gonyo awirinami, gine du nga gu mbia re? Yesu, ho ko ana kida gako abawiriki ni ku zegi yo, i na ndu ka husa aboro kini tungusi sangba Mbori fuyo. Ko aya fuyo, i ni rimi ku rogo agu akporo i ka zaka ngbadimo ho fuyo, kini ri kina agu ahe i ka maa ha bara bangiriyo. Ono i kini tungusi apai fuyo kini ya, ga Mbori ngbi mbedi. Ka ti ngia agu aboro re ka ka zaka ngbadimo fuyo, watadu i dandiyo, i kuru rogo gu kporo re, ki dandi nvutu, watadu ki ta gu nvutu nga ga gu kporo re ti yo kusayo. Ono abawiriki ini nga ga Mbori ngbi mbedi. Ga Mbori ngbi mbedi awirinami. Ani naraka ti yangada arame, kindo ho berewe nga gu nika ye fuo gere te. Ani ti kpetendue, ti kparaka kparaka zogarago. Here du mbia nika kata ni ario, nga gu boro abanga ni beni ya, ka ye ka ti. Ga Mbori ngbi ima mbeda. Sidu ani mbakadi tirani, ani ndu ka zangaha. Tambuahe.